ބިސްމިއްލާހިއްރަޙްމާނިއްރަޙީމް. އެންމެހާ ޙަމްދު ސަނާ ތަޢުރީފް ޙައްޤުވެގެން ވަނީ މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް. ޞަލަވާތާއި ސަލާމް ލެއްވުން އެދި ދުޢާ ކުރަނީ މި އުއްމަތުގެ މާތް ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް. މި ޞަލަވާތާއި ސަލާމުގައި އެކަލޭގެފާނުގެ އިތުރު އާލުންނާ މިތުރު ޞަޙާބީން ޝާމިލް ކުރަން. އިންސާފަށް ލޯބި ކުރައްވާ އިންސާފުވެރި ފަނޑިޔާރުން، އަޅުގަނޑެކޭ އެއްފަދަ މި މުބާރާތުގެ ބައިވެރިން، އަޅުގަނޑުގެ އަޑު އައްސަވަމުން ގެންދަވާ އެންމެހާ ބޭފުޅުން، އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތު. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑު ތިޔަބޭފުޅުން ކުރިމަތީގާ މިހުރީ ވަރަށް ޝައުގުވެރިވާ މައުޟޫޢަކާ ބެހޭގޮތުން ވާހަކަ ދައްކަން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ކާބަފައިން ފުރަތަމަ ފުރޮޅު އުފެއްދި ހިސާބުން ފެށިގެން ވެސް، ޓެކްނޮލޮޖީއަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކުރިއެރުމާ ގުޅިފައިވާ ކަމެއް. އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖުތަމަޢުތަކާ، އިޤްތިޞާދާ، ދުނިޔެ ދެކޭގޮތް ބައްޓަން ކުރާ އެއްޗެއް. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން އެކަން ތަޖުރިބާ ކުރަމުން މިދާ ދުވައްޔަކީ، އިންސާނިއްޔަތުން މީގެ ކުރިން އެއްފަހަރު ވެސް ދުށް ދުވައްޔެއް ނޫން. އަޅުގަނޑުމެންގެ މުސްތަގުބަލު ފުން ގޮތްގޮތުން އަލުން ބައްޓަން ކުރާ ކަމަށް ވައުދު ކުރާ އާ އުފެއްދުންތަކުގެ ވިއްސާރައެއް. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ދައްކަން ހަމަޖެހިފާ މައުޟޫޢަކީ، ޓެކްނޮލޮޖީގެ ސަބަބުން ލިބެމުން އަންނަ ކުރިއެރުންތައް މި މައުޟޫޢު. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން މިއުޅެނީ ސައިންސް ފުލޯކު ވާހަކަތައް ވަރަށް ހަލުވި ކަމާއެކު ސައިންސް ހަގީގަތަށް ވެގެންދާ ޒަމާނެއްގަ. އެއް ޒަމާނެއްގަ ހިޔާލުގެ ދާއިރާ ވެއްޓިފާވާ ހީކުރުންތައް ވެސް މިހާރު މިދަނީ ލެބްތަކުގަ ހަގީގަތަށް ހަދާ ހަގީގީ ދުނިޔެއާ ތަޢާރަފް ކުރަމުން. މީގެ 30 އަހަރު ކުރިން ވިސްނާނުލެވޭ ގޮތްގޮތަށް އެތައް ބިލިއަން މީހުން ގުޅުވާދީ، މައުލޫމާތު ހޯދުމުގެ ފުރުސަތުތައް ފަހިކޮށްދީފާވާ ގްލޯބަލް ނެޓްވޯކެއް ކަމަށްވާ އިންޓަރނެޓްގެ ގާބިލްކަމަށް ބަލާލި ކަމުގަ ވިޔަސް ފެންނަނީ މި ގުޅުމުގެ ސަބަބުން ދުނިޔޭގެ ހިޔާލު ބަދަލު ކުރުމަށް ހިތްވަރެއް ލިބި، ސައިންޓިފިކް ހޯދުންތައް އަވަސްވެ، މީގެ ކުރިން ދުވަހަކުވެސް ނުލިބޭ އެއްބާރުލުންތަކެއް ލިބޭ މަންޒަރު. އެކަމަކު، އިންޓަރނެޓަކީ ހަމައެކަނި ބޮޑު ފުންކޯރެއްގެ މަތީ ފަށަލަ. ޓެކްނޮލޮޖީގެ ކުރިއެރުންތަކުގެ ސަބަބުން ކުރެވޭނެ ކަންކަން ކަމުގެ ހައްދުތައް ކޮށްޕާލާ، ވަކި ދާއިރާތަކުގެ ތެރެއިން އިންޓަރނެޓް ނޫން ބައެއް ދާއިރާތަކަށް ފުންކޮށްލަމާ ހިނގާ. އާޓިފިޝަލް އިންޓެލިޖެންސް ނުވަތަ އޭއައި އަކީ މިހާރުގެ މުސްތަގްބަލުގަ މުސްތަހީލު އެއްޗެއް ނޫން. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އާންމު ދިރިއުޅުން ވަރަށް ހަލުވި ކަމާއެކު ބައްޓަން ކުރަމުން އަންނަ އެއްޗެއް. މިހާރަކަށް އައިސް ރެސްޓޯރެންޓްތަކުގަ އޭއައި ވޭޓަރުން ގެންގުޅޭލެއްވެސް މަދެއް ނޫން. އާދެ، މިއަށް ބަލާލި ކަމުގަ ވިޔަސް މުޅިންވެސް މި ފެންނަނީ ޓެކްނޮލޮޖީގެ ސަބަބުން ލިބެމުން އަންނަ ކުރިއެރުންތަކެއް ނޫން. އާދެ، މިހާރަކަށް އައިސް އޭއައި ވަސީލަތްތަކުގެ އިތުރުން އޮޓޯނިމަސް އުޅަނދުތައް ވެސް އުފައްދާ. މިފަދަ އުޅަނދުތަކަކީ ހިޔާލީ ފިލްމުތަކުގެ ދުނިޔޭގަ ބަޔަކު ދެކިފާވާނެ އެއްޗެހި. މިއަކީ ދުއްވާ މީހަކާ ނުލާ ދުއްވުމުގެ ގާބިލްކަން ލިބިފާވާ އުޅަނދުތައް. މީގެ އިތުރުން ކާޓޫންތަކުން ނުވަތަ ފިލްމްތަކުން ފެންނަ ވާޗުއަލް ރިއަލިޓީ ނުވަތަ ވީއާރްގެ ބޭނުން ވެސް މިއަދު ކުރެވޭ. މި ސްކްރީން އަޅާލީމާ އެންމެ ރަނގަޅު ތަޖުރިބާ ލިބޭ ގޮތަށް ފެންނާނީ ތިބާޔަކީ އެތާނގަ ނުވަތަ އެ ގޭމެއްގަ އުޅޭ މީހެއް ގޮތަށް. މީގެ އިތުރުން މިހާރު މިފަދަ ވަސީލަތްތައް ބޭނުންކޮށްގެން ކުޑަކުދިންނަށް ވަރަށް ތުއްތު އިރުން ސުރެ އެކިއެކި ކަންކަމުގަ މައްސަލަ ހައްލު ކުރަން ވެސް ދަސްވޭ. ހަމައެކަނި ކުޑުކުޑު ރަށަކަށް ބަލާލި ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، ވީއާރް ބޭނުންކޮށްގެން އިނގިރޭސިއާ ކޮމްޕިއުޓަރުގެ އެންމެ އާދައިގެ އެއްޗެހި ދަސްކުރާ ކުދިން ފެނުމަކީ އާދަޔާ ހިލާފު ކަމެއް ނޫން. މި ސަބަބުތަކާ ހުރެ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ ޓެކްނޮލޮޖީ ސަބަބުން ބައިވަރު ކުރިއެރުންތައް ލިބިފާވާކަން. މީގެ އިތުރުން ކުރީ ޒަމާނުގަ ފޯން ނުވަތަ ލެޕްޓޮޕްގެ ހެކްވުމުން ވެސް ގިނަ ހާލަތްތަކުގަ ބެލެވޭނީ އަލުން އެ ރަނގަޅު ނުކުރެވޭނެ ކަމަށް. އީމޭލާ ފޯނު ނަންބަރު ފަދަ ތަކެތި ހެކްކުރާ މީހާ ލިބުމުން އެ ފޯނު ނަންބަރަށް އެ ފޯނާ އެ ލެޕްޓޮޕް ނުވަތަ އެ ފަދަ، އެ ފޯނާ ލެޕްޓޮޕް ފަދަ ތަކެތި ބާރުއޮތީ އެ ހެކްކުރި މީހާ ލިބިފާ ކަމަށް. ގިނަ ހާލަތްތަކުގަ އާ ވަސީލަތެއް ގަންނަން ޖެހޭ ހިސާބަށް އޭރު ދިޔަ ކަމުގަ ވީނަމަވެސް މިހާރު އެހެންތަ؟ ނޫން. މި ޒަމާނުގަ ޓެކްނޮލޮޖީއިން ކުރިއަރާފައިވާވަރުން ރަނގަޅަށް ކިޔަވާލާގެން ހުރި މީހެއްގެ އަތުން ހެކްވެފައިވާ ވަސީލަތެއް ރަނގަޅު ނުވާ ފަހަރުތައް މަދު. މީގެ އިތުރުން ޒަމާނީ ވީޕީއެންތަކުގެ އެހީގަ ހެކްތަކުން ވަސީލަތް އެއްކޮށް ސަލާމަތްވެސް ކޮށްދޭ. މިހާރު މުޅިންވެސް ޓެކްނޮލޮޖީގެ ސަބަބުން ލިބެމުން އަންނަ ކުރިއެރުންތަކެއް ނޫންތޯ؟ އާދެ، ޓެކްނޮލޮޖީގެ ސަބަބުން ލިބޭ ކުރިއެރުންތައް ލިމިޓްވަނީ އެ ސަރަހައްދުތަކަކަށް އެކަންޏެއް ނޫން. ބޭސް ފަރުވާގެ ދާއިރާއަކީވެސް މެދުކެނޑުމެއްނެތި ކުރިއަރަމުން އަންނަ ދާއިރާއެއް. އޭއައިގެ އެހީގަ މިހާރު އާ ބޭސްތައް އުފައްދާ، ބޭސްތައް ވިއްކާ، ވީއާރް ބޭނުންކޮށްގެން ޑޮކްޓަރުންނާ ސިއްހީ ދާއިރާގެ ފަންނީ އެހެން ބޭފުޅުން ތަމްރީނުކޮށް، ސްމާޓް ވޮޗްގެ އެހީގާ ބަލިމީހުން އުޅޭނޫޅޭ ގޮތްވެސް ބެލޭ. ނުވިތާކަށް މީގެ 50އަކަށް އަހަރު ކުރިން ކެންސަރ ޖެހިފައިވާ މީހުންނަށް ނުލިބުނު އެތައް ކަހަލަ ފުރުސަތުތަކަކާ ފަރުވާތަކެއް މިހާރު ވަނީ ފަހިވެފަ. މިހުރީ މުޅިންވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޓެކްނޮލޮޖީގެ ސަބަބުން ލިބިފައިވާ ކުރިއެރުންތައް ލިބިފައިވާ ކަމުގެ ހެކިތައް. އާދެ، އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ނިންމާލަމުން ދަންނަވާލަން ބޭނުންވަނީ، ޓެކްނޮލޮޖީގެ ކުރިއެރުމުގެ ކެތްތެރިކަމެއްނެތް ހިނގާލުމަކީ، މީގެ ކުރިން ދުވަހަކުވެސް ނުފެންނަ ދުވެލީގާ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދުނިޔެ އަލުން ބައްޓަން ކުރަމުންދާ އެއްޗެއްކަން. އާޓިފިޝަލް އިންޓެލިޖެންސްގެ މުއްސަނދި ގާބިލްކަމުން ފެށިގެން، ކުރިއަށްވުރެ ރަނގަޅު ސިއްހީ ފަރުވާޔާ ހަމަޔަށް މި އާ އުފެއްދުންތަކަކީ ހަމައެކަނި ވަސީލަތެއް ނޫން. އެކަމަކު، މުޖްތަމައު ހީވެސް ނުކުރާ ފަދަ ގޮތްގޮތުން ބަދަލު ކުރުމަށް ވަރުގަދަ ތަޅުދަނޑިއެއްކަން ދެނެގަތުމަކީ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް. ޓެކްނޮލޮޖީން ލިބިދާނެ ފައިދާތައް އިންތިހާއަށް ބޮޑު ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، މި ހަލުވި ބަދަލުތަކާއެކު ކުރިމަތިވެދާނެ ގޮންޖެހުންތަކާ މެދުވެސް އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނަން ޖެހޭ. ޒިންމާދާރު އަދި ކުރިއަށް ވިސްނުމުގެ އުސޫލެއް ގަބޫލުކޮށްގެން، ޓެކްނޮލޮޖީގެ ބާރު ބޭނުންކޮށްގެން، އެންމެންނަށްވެސް ހަމަހަމަ، ތަނަވަސް އަދި ދެމެހެއްޓެނިވި މުސްތަގުބަލެއް އުފެދިދާނެ. ވައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތު.